Maqtaeq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Yeqsur Maqtaeq-anr ghaqkhaer geuflar laer kur ngae, aqyawf Gaqbeqneqoq meuq-anr kawq taf-eu tsawrhaq geufluf mae. Eqdeq 31 khof, Baqsaqkaq bawq-iq ghae ghaq-aer mirtsa nae nar, Maqtaeq kuirlaf 12 ghaq lafkhoer nae tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Maqtaeq Yeqsur naeq-aer 3 khof tiqpav gar mr-awr, Eqdeq 41 heu kaq-anr, Yeqsur-euq daefzir garkawv hawr-eu maeqjeq maeqkawv bofdanq bae-euq ghaq pyeuf-eu mae. Maqtaeq nae bof-eu garkawv deuq, Jarlif lafkhoer, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq heudeuq-euq sanqbof naeq-aer lavuiq taq-awr, Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq laer myaqni siqnya-eu mae. Maqtaeq sanqbof bisiq nyiq-anr nae Eqdeq 33-anr keuvni pyeuflar-euq garkawv deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teu lafkhoer Yeqsur maqdaef le mirnae-aer pyeuflar-euq garkawv deuq nae danqbae taq-awr, Yeqsur nae tsawrhaqzaq deuq-anr ghaqkhaer bipyeuf lar laer aertaq-euq dawq nae arsaq saqtaq-euq mae. Nawr siqnya ma lor? Maqtaeq sanqbof Gaqlir Kalizaq-euq Jarlif-anr nae danqbae-eu dmq pyeuf khawf, danqbae ngae nar, Heqbyaer-euq dawq pawnae bof-awr, tiqkhaeq nar, Maqtaeq aqyawf Gaqlir-euq dawq pawnae yurpar-euq gar dur-eu sarkir jav mae. Sanqbof heudmq gaqnar yawhuiq 28 hmq anr-awr, yawhuiq 18-anr keuvni nar, myaqni Yeqsur nae tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq-eu garkawv deuq-anr, uqdzan deuq tiq hmq sair tiq hmq boftaq-euq mae. Gaqnar yawhuiq 19-anr nae nar, Yeqsur nae gar mr saq saq-euq pawdzaq-anr boftaq-awr, myav tiqpav tiqkawv sair tiqkawv pyeuflar-euq garkawv deuq-anr boftaq-euq mae. Maqtaeq sanqbof 100 bymr lafkhoer nae 40 bymr, Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq dzer-eu smr dmq lafkhoer maq anr-eu garkawv deuq-anr duq yawrni aertaq-euq mae. Danqbae gar nar, Aqbyaqhaq hawr-eu Yeqsur-euq aqpoeq aqbawr nae cu-eu aqda Yorsaev-anr keuvni tsuif gui-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teumirnae Yeqsur-aq, zanr jav lof-aer sanqpaq Daqbir-euq jeqbir of-eu ghaq pyeuf-eu nga laer siqlar-eu mae. Khoernar, Yeqsur nae ghawqjawq khoertav dawqmaeq maeq-eu garkawv hawr-eu yawjeq majeq jav-eu garkawv jir anr-eu mae. Yawjeq majeq caer siqyoeq hawr-eu smrma-euq garkawv, saer-euq garkawv hawr-eu yadzaeq-euq garkawv heudeuq pyeuf mae. Maqtaeq sanqbof Yeqsur nae yawkhav-aer maeq-eu mqtav mirkhanq-eu garkawv-anr myaqni ngaeqkeuv taq-euq mae. Gui-eu deuq-anr Yeqsur-aq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq Maeqshirya pyeuf mae laer bisiq-eu gharduq, sanqbof heudmq-anr Heqbyaer Jarlif yawmyaf dmq lafkhoer-euq dawq deuq yurlaf taq-eu lof-aer ngaeqkeuv taq-eu jir anr-eu mae. Teumirnae, pardmq heudmq-anr Heqbyaer Jarlif hawr-eu Gaqlir Jarlif-anr tsovtawv naeq-eu lawr dzmr laer aer-eu heu nar, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maq ngeur-a. Nawr Maqtaeq sanqbof-anr gui ngae, sanqbof heudmq Daqbir-euq nuirmanq-anr nuir-eu aqkawq-aq jav-eu ghaq Yeqsur mae laer aqjox-aer aer duq naeq-eu nga laer haw-awr, pardmq heudmq Yeqsur-euq dawqmaeq dawqtsov hawr-eu Miqyaer-euq Mirkhanq-anr aqjox-aer yawkhav-aer ngaeqkeuv taq nga laer jir haw taq.